Egaachiinyid miinaandezid aazhwe-daabaan. Minookmiing. Egaachiinyid miinaandezid aazhwe-daabaan ayaa miiknaang. Daabaan baamdaabaanigod wiijkiwenyin makkii. Aawan yahoo miinaande giizhgong. Minookmik nanagamying giizhgak. Wenesh dash wiinwaa e-waabmaawaad? Yoo-hoo, maanstaanish! Beep beep. Wegnesh ezhwebak? Egaachiinyid e-waabshkizid maanstaanish miinwaa niizhoodenh maanstaanish gegoo. Wenesh e-bagizid oodi? Yoo-hoo! Zhiishiib miinwaa zhiishiibensag zhaangswi. Yoo-hoo! Shabus. Wegnesh ekidyin? Binoojiinyag na daa-bi-damnowag? Yoo-hoo! Bzhiki eta jashangman damnan. Yoo-hoo! Bzhikiins gii-ndaadzi. Gashi gookoosh. Wenesh eyaad gdoo-wiigwaaming? Yoo-hoo! Gookooshensag. Bezhig biinish mdaaswi. Hippity bagwaashkini. Yoo-hoo! Waabooz. Waabooz dawemaa, waabooz wiikaane. Miinwaa bezhig, miinwaa bezhig. Wegnesh maanda eteg miishkoong? Da-kendaan jibwaa baashjimiing. Detaakoge, detaakoge. Gwaya na ayaa? Wenesh biinjiying eyaad justiak wiigwaam? Baashkaa, baashkaa. Akina gwaya noondaagozig. Yoo-hoo, baakaakwens! Zaag'an. Yahoo, giizis! Yahoo, giizhgong! Waabshkaa aankwadoon e-ni-bmaasingin. Bineshiinyag e-nagamwaad. Makkiig e-ni-bagwaashkiniwaad. Yoo-hoo, minookmik! Beep beep beep. Mii iw. Mino-minookmiingad.